Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih đei lơ wơ̆t, bol tơdu 'măng, mă lei ưh kơ đei tơl. Kư̆m đei tơdrong bơ̆ jang lăm hơpo, dôm tơdrong bol chang hơmĕng lơ, dah lăng 'bôh mă đĕch, wă kơ đei drơ̆ng iŏk, đei lơ wơ̆t bol iung yua kơ tơdrong tơpă tơpăt, mă lei kiơ̆ kơ kon bơngai kuă kơ drơ̆ng iŏk achăng lê̆. Dôm tơdrong noh pơm kơ jơhngơ̆m sơngon đei mơn lăng kơdih iĕ dêh. Mă lei dôm tơdrong đơ̆ng sơngon achăng lê̆ noh, Kră Yang oei wă pơjing ming chăl arih bol. Hơjơ̆m ming bol jing minh 'nu bơngai pran hloh, păng rang hơdah mă khan jŭm dăr tă kơ măng mu. Năr 'nâu, năr 25 khei 10, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dana Lovelady, kơ̆l 'bai Kuă kơ drơ̆ng iŏk yua wă ư-ang kơ Kră Yang. Đơ̆ng oei 'lơ̆p dĭng truh tơ dang ei, inh đei bơ̆ jang lơ tơdrong pơchơt 'bŏng lŏng, hơri, hŏk pơhrăm, păng jing minh bơngai pơgơ̆r tơm. Inh đei pơlong lăng pơm sen lăm khul pơm sen, pơthi mơ̆t lăm khul bơngai preh brŏ, hơri dah chih măt lăm lu khul đă 'bŏng lŏng. Kư̆m đei kĕ jei 'lơ̆ng, kư̆m đei jei đe. Jơhngơ̆m sơngon kơplah ưh kơ đei kiơ̆ kơ kơdih dan ăn hơdrol, ưh kơ hiôk tŏ sĕt hloi. Mă lei 'net 'net inh kư̆m đei hlôi pơtrơp dơ̆ng kơ kơnhăm plơ̆ng. Rŏ lăng bu bu lăm lu bơ̆n kư̆m đêl đei rơhing minh tơdrong kiơ noh păng adrin kiơ̆ wă kơ đei. Kư̆m đei bol hưch wă dêh kơ gơih hla bơar apinh tơdrong jang, dah adrin pơm 'lơ̆ng hăm bôl bol, mă lei ưh kơ đei drơ̆ng iŏk. Tơdrong noh pơm kơ bơ̆n bơ̆l hăl. Đei năr lu bơ̆n 'maih wă arih 'lơ̆ng tơpăt păng pơm tơdrong trŏ, mă lei pơm kơ bơngai nai kuă kơ drơ̆ng iŏk. Lăm Mathêu chăl 21 trong 42, Yêsu jet lu sư: Tơdrong 'Bok Kei-Dei âu iĕm tam mă đŏk lăng tơpă hă? Tơmo lu bơngai man hnam tŭk bơih. Tơmo noh 'Bok Kei-Dei lăng gĭt tơpă man sư 'bơ̆t mum hnam, Sư pơm thoi noh trŏ tơpă, mă măt bơ̆n lăng kư̆m 'lơ̆ng mơ̆n. Rŏ lăng bol kư̆m đei kuă kơ drơ̆ng iŏk kơplah pơm tơdrong 'lơ̆ng. Tơdah thoi noh bol nhen thoi Yang Yêsu, lơ bơngai ưh kơ sơng iŏk Sư, mă khan Sư 'lơ̆ng tôm tơdrong păng ưh kơ đei tơdrong yoch kiơ. Bol adrin iung ăn kơ tơdrong tơpă tơpăt, mă lei jei dôm tơdrong plêl hơlĕnh jơ̆p kơ anih. Na lăm Hơri so đei tơtă thoi âu: Sư gô pơdah tơdrong tơpăt ih thoi hơdah hơdong, păng sek tơ'bôh tơdrong trŏ ih thoi năr dơ̆ng. Ƀok Kei-Dei gô pơm kơ tơdrong tơpăt buăl jing hơdah, mă kơplah măng mu jŭm dăr. Apinh 'nĕ kơ bơ̆l hăl, yua kơ Kră Yang gô yua iŏk đơ̆ng tơdrong kuă kơ drơ̆ng iŏk noh gô ƀơ̆ hơmet buăl păng pơih dôm tơdrong tih hloh lăm chăl arih buăl. Tơpă bơih, lăm kơplah pơjuăt gô đei pơm jơhngơ̆m lu bơ̆n bơ̆l hăl păng sơngon. Mă lei bơnê kơ Kră Yang, Yang Yêsu băt hơdăl tơdrong noh, yua kơ Sư đêl hlôi mơn tơdrong noh thoi kơ lu bơ̆n. Sư băt thoi yơ noh jơ̆ sơngon, sŭr nuih. Êsai chăl 53 trong 3 chih: Sư bơngai đe areh, păng đe kuă kơ Sư, Sư ling lang pŭ iŏk tơdrong ơh sơngon pơmat tat jĭ jơhngơ̆m. Thoi bơngai mă đe ôn muh măt ưh kơ Sư, đe areh kơ Sư, lu bơ̆n lăng Sư kư̆m ưh kơ đei rơa kiơ. Kơdih Yang Yêsu, Tơ'ngla đơ̆ng đei pơjăm păng achăng lê̆ đơ̆ng sơ̆ đunh kơ jơhnơr bơih, jơ̆ Tơ'ngla hlôh kuă kơ drơ̆ng iŏk mă lu bơ̆n oei adrin pŭ iŏk dang ei. 'Nâu jơ̆ tơdrong 'nao 'lơ̆ng 'mêm mơnat ăn đĕch kơ jơhngơ̆m, ăn kơ bơhngol lu bơ̆n. Lu bơ̆n gah Tơ'ngla dŏng pơklaih. Tơ'ngla đêl đei sơngon yua kơ đe kuă kơ drơ̆ng sơng iŏk, păng Sư băt kơ kĕ jei tơdrong kuă kơ drơ̆ng iŏk noh lăm tơdrong ư-ang hơdah hơdong. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă tơ kơpal plĕnh ti, apinh Ih pơlung kon, kơplah đe achăng lê̆ kon. Apinh tơƀlŏk kơ kon, Yang Yêsu kư̆m đêl kon bơngai tŭk lê̆, mă lei hnam akŭm đei pơjing lăm Ih jơ̆ tơmo ƀơ̆t anih mum hnam. Hơpơi kơ tơdrong arih kon đei pơjing hơnă kơjăp lăm Ih păng hơdrô̆ Ih đĕch. Kơplah rơdu, apinh tơgŭm kon băt gơnang kơ Ih, Tơ'ngla kơjăp ling lang. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng năr 'nâu buăl oei jĭ jơhngơ̆m yua kơ nơ̆r kuă kơ drơ̆ng iŏk ayơ noh. Mă lei athei ƀlŏk kơdih Yang Yêsu kư̆m đêl đe kuă kơ drơ̆ng iŏk Sư, păng Sư jing Ƀok dŏng pơklaih kon bơngai. Kuă kơ drơ̆ng iŏk ưh kơ đei wă tơbăt kon bơngai buăl, mă jing tơmam wă kơ Kră Yang man pơjing, jing tơmam ư-ang 'lơ̆ng hloh lăm chăl arih buăl. Athei chang gô Kră Yang pơm dôm tơdrong đe nai lăng buăl ưh kơ rơa jing jơmŏng hơdah hơdong đơ̆ng lăm tôm tơdrong bơ̆ jang Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.